San yu e denki nownow fu ala a histoire di pasa ya, en nownow san u e wakiti nownow? En san mi be wani taki fu a sani di pasa ya, na taki, tide, fanafu kon u taki tensi di mi ain kiin sabi goontapu, da den politikiman, da den e taki fu yeepi den yonkuuwan anga son sani. Ma da tide da mi kon si taki te na ten, ala yuu sani e pasa, nyun sani e pasa, ma da a leti enke u e bali fu pen, ma den nái yee wi. En tide u e bali fu wan pikin di dede, ma a pikin de fosi a dede a be bali suku yeepi, da noiti den no yee den. Bika saide, u no kan de a ini wan kondee, da u abi wan sani di den e kai pass mobilité. A sani di den e kai pass mobilité, dati wani taki i abi wan rek enke pikin di e go a sikoo, fu man abi wan vervoer fu go a wookopeesi. Vervoer, dati wani taki wan fasi fu e go a i wooko facilement. En a kaita de, u abi en. A kaita de, mi abi en a ini mi saka ya so, pe lanti fu Gaan Faansi e gi u a droit de. En mi no kan fusutan fa a waka misi sa mu de a pasi e suku wan wagi fu go a wookopeesi, da a wagi di ai go a ini á verzekerd. Te u taki verzekerd, dati wani taki ya, a assuré, a ná abi ná wan assurance. En a dede kaba, u á o man weki en moo, ma u bakawan di fika ya, fa anga u? Bika u o taki en so, den o gi u condoléances tamaa, da u feegete. Non, a gratis tumisi, omdat den pikin di de a Gaan Faansi, di abi a seefi rek enke u, a ini metro den e dyombo, a ini tram den e dyombo, a ini bus den e dyombo, den mma de a osu, di ati den saka wee. Mi mma, a te mamanten, te mi anga en bel, te a yee taki sani á du mi, da a opo ana gi Gadu. E paa fende a kansi de. Bika di a mu yee moo, en pikin go a ini wan wagi, kisi mankei, te doo sowan yuu. Dus a sani di miti Erin, a hii la Guyane a miti, bika tamaa a pikin de be o toon wan sani gi a kondee, a á toon mi en gi a kondee moo. En lanti mu sabi taki, ala u di de ya so, u di lasi a pikin, u kan abi wan feele taki u á wani go a sikoo moo. Ala u fu a klasi de kan taki a sika formation ya u ái go ne en moo, bika saide, ala u na wan fasi u mu suku wagi ete. En a man di du a sani anga a pikin, di de ape ete, di a doose ete, en na ala u si en fu u sabi en taki na a man ya du a sani. Tamaa a sa teke wan fu u baka, tamaa a kan du en baka, ofu wan taa sama du en. Kande u o go luku omen taawan du en, di den á be abi a courage, den á be abi a dekiati fu go taki taki a so pasa. Parce que il faut savoir, il y a des jeunes qui ont des traumatismes, qui ne le disent pas. I abi sama di a sani de e miti, di ná abi a kaakiti, di ná abi a kaakiti fu taki en. I mu abi dekiati o, fu wan sama mu menacer i, mu du wan sani anga i, da i taampu, da i taki en. Bika i sa taki a lanti fu ya, den o lusu en baka fu kon a u mindii. Disi ya dati den á holi enseefi, ne den lusu en kon a u mindii baka, den á holi enseefi. En i á kan sabi, a be kan de libiwan, da ai boli, i kan taki te a taki en, a man kan du wan sani anga en dyow. Dus u mu luku a fasi, u mu luku a libi a fini. Den politikiman di u e poti, den mu luku wan fasi anga u, bika te i luku da a foluku fu u na a se pisiwataa pe u e tan a l'ouest ya, da den nái yee neks u. Ma te i luku a université ofu den sama di sidon a ini den bureau, a on pe den komoto. 80 pour cent fu den sama di de a hei sikoo na l'ouest den e komoto. U e taki fu a transport di á be de, ma u ái taki fu a osu. No, mi e tan normalement, mi osu na Rémire a de, ma mi mu wooko ala dei a Soolan. A possible fu mi meke a pasi komoto na Rémire ala yuu fu go a wookopeesi na a Soolan? No. En i e suku osu te i weli, osu no de fu étudiant, ma a wan droit di wi abi fu fende wan kambaa fu pai. Efu a be fende wan kambaa fu pai, ne a be e siibi e go a sikoo, a sani ya á be o fende peesi, bika da a be verzekerd, a be assuré fu a sikoo di ai go. Na wan fu den sani de u á fende. En a meisje de, den kan, di á be gi u sani fi en libi ten, den kan gi u sani fu di a dede. U abi wan sani den e kai assistance humaine. Te i lasi wan sama fi i a ini den circonstance de, te anga now ete den no aliki libiwan fi en, dedewan seefi en den no aliki. Na u seefi di na u kon sabi pikinso fu a wet, u go a sikoo, u nyan beele, u go a sikoo fu a kondee, u sabi pikinso, na u e sabi taki nei, sowan sani u abi rek fi en, en den no gi u en. Da a feti ya u abi fu feti en go doo, u ái feti gi a dedewan namo, bika dedewan seefi, ne enseefi o kuutu fi enseefi, ma u e feti fu u libiwan, bika a abi sisa di o go a sikoo, a abi taawan di o go a sikoo, di a sani ya á mu fende peesi moo. Den politikiman di u e poti, gaantangi, u abi pikin, u abi mama, u abi sisa, den sani ya so, den o tan e miti u ete, en a ná na foluku sani u e taki. A fasi fa a teke Erin de, a uman sama a teke. A be kan de wan pikin fu wan Ingii, a be kan de wan pikin fu wan Aiti. A ná fu di u lowe kon ya da u libi no bun, da u libi á mu bun. U lowe kon ya, den gaansama fu u lowe kon ya. Fa mi de ya, mi a ná lowe, ma mi á lowe kon ya. A den gaansama fu mi a lowe, ma mi a fu ya so mi meke, en mi abi mi rek fu abi san mi mu abi fu a kondee. Fa Erin de dede, ná Saanan pikin kon dede na Faansi. Na ini en kondee ini a dede, ne en kondee no luku en, ne en kondee no gi en san a abi fanowdu. Dus u mu denki a fini, en den politikiman di e du den sani, den mu go denki denseefi bun fu sabi den responsabilité di den abi.